В начале встречи к собравшимся обратился секретарь Совета безопасности Ингушетии Ахмед Дзейтов. По его словам, в том, что эти молодые люди ушли в лес, в первую очередь несут ответственность их родители. Они должны были с детства привить своим детям понятия о чести и религии. Ӏаьдало ший болх беб ба. Из дӀахо ха дезаш да, тахан а дехар да шун, хьалар. Дукха тхо укхаза дахкар бахьан фуд? Бахаш болча нахаца хӀана, е последний хӀанз дӀаваха вожу, е Медов кӀаьнк. КӀира ха ма яцар из цӀагӀа дӀаваха. Яллахьа, дий хьона, хьажарца да бӀаргавайнав сона. Даь-вежарий бӀаргабайнаб сона, даь-вежарий къонгаш бӀаргабайнаб сона. Хьа дӀатӀахьажа беркате болаш, иманаш болаш, хоза баха бахаш, наьха мотт ховш нах ба, ер фу кхоачашде воалл тахан. Ер мичахьа ваха-ваха, малагӀа дика де воалл, малагӀа фу де воалл, ваха-ваха а, зехьа ший дегӀ доадайтад цо тахан. В ходе спецоперации в Чеченской Республике было ликвидировано четыре террориста. В их числе был и Ахмед Медов, житель Малгобекского района, об исчезновении которого не так давно заявили его родственники. Секретарь регионального совбеза считает, что обязанность родителей — знать, где находится их ребёнок. Ведь при должном воспитании человек просто так в лес не уйдёт. Къоваха са дезалхо деша мичахьа ваха хьо. Мишта дешаш ва хьо ер аьнна хьажац вай. Аз сиха цунга хьоаяьй уж примераш. Вай Россе арахьа гаьна деша багӀаш бола кагий нах, шера, шин шера деша да тхо яхаш, цӀагӀара дай Ӏеха а беш, цига дешар дӀа а баьха, харцахьа наькъа тӀа баьнна, зуламе наькъа тӀа баьнна юрта къайлелаш. А е дезалхо Ӏуйранна араваьлча, сайранна чу ца воагӀаш ховш, корзагӀвала везаш ва, дам. Боккъал шуга дехар да шоана, хьа шун молбике, дий хьона, уж хӀамаш, дий хьона, хӀанз кӀезига лехденнадар уж зуламаш. Дуккха зуламаш хиннад укхаза. Дуккха во хӀамаш хиннад, хатараш хиннад укхаза. Дуккха нах боабеш, наха юкъе цатоам боагӀаш моттигаш хиннай укхаза. ДӀакхета дий. Эггара хьалха даьша кхета деза. Проблему пособничества террористам также обсудили на сегодняшнем собрании. Дийнахьа-бус фийла долаш хьожаш хила деза. КӀезига галваьннав аьнна хеташ вола саг хьавел укхаза аьнна вита ца виташ, кхы из ваха-ваха Ӏо кӀоагаш-кӀоагаш чу вахалца. КӀезига гӀалатваьннав аьнна хеташ хьавел укхаза аьнна хьавеха веза. Даьша-ноаноша, дий хьона, ший дезалхочунга кӀезига, Даллахьа, дий хьона, цхьа дика хетац сона укхун поведени, укхо леладеш дола хӀама аьнна, дий хьона, цох кӀезига дӀа-хьа ший теркам бича, из а, дий хьона, Ӏаьдалга дӀаала деза, хьавел укхаза ала деза, хьажийта веза. Даьна-нанна тахан тревожный звонок ба-кх сога хаьттача, даьна-нанна ба тревожный звонок. Ший мел вола рузбане дӀаводаш хилча, со рузбане укх маьждиге водаш хилча, соца ца воагӀаш, са воӀ кхыча маьждиге водаш хилча, хьавел укхаза, воша шийна вер, дий хьона, сона юхе Ӏоотта аьнна ала, дий хьона, са хала ма деза. В числе собравшихся и религиозные деятели. Хусен Фаргиев, имам сельского поселения Сагопши, рассказал о том, что убивать и делать зло окружающим — это грех. Дала яхац вайга: зулам деш болча наькъа тӀа, харцача наькъа тӀа хьае, даьна-нанна халахетар лоаттабеш болча наькъа тӀа хьае, лоалахошта халахетар лоаттабеш болча наькъа тӀа хьае. Бусалба наха, кераста наха, адамашта, хьайбана, жинана, цхьаккха лаьттара хьатӀа баьцмерал гаккхиметтар халахетар лоаттае яхац вайга Дала. АллахӀ Дала вайга тӀакхайкаеш яр ший сий долаш ялсмале я. АллахӀ Дала цу ялсмалчох нийслолда вай, Дала товфикъ лолда вайна. ТӀаккха: «لا تهلكوا أنفسكم بأيديكم», йоах вайга Дала. Шоай дегӀамаш, шоай кулгашца ма делаш хӀалак, йоах. ХӀанз никъ вай хьадахкача тӀехьа, хьатеркалбаьча тӀехьа, шоай кулгашца шоай дегӀамаш хӀалак ду цу наха. ХӀана ду цар хӀалак? ГӀазота кхайка имам ца хилча, гӀазота хьалхаваьнна да ца хилча, гӀазот ер да аьнна, хургда аьнна долаш да цхьа шаг бехкам ца хилча, цхьа бехкам, ший гӀазот де дезаш дола бехкамаш вай Ӏодехкача тӀехьа, да, ер моттиг вай гӀазот де деза аьнна цхьа моттиг ца хилча, мишта долхаш да вай, сенга долхаш да вай? Цхьа пӀаьраска ди дӀадаха дац из къамаьл дӀа ца деш маьждиге аз. Эту тему продолжил и имам сельского поселения Пседах, выходцами из которого и являются уничтоженные в ходе спецоперации боевики. Зулам да хьарам дина ша, шун шоайла зулам да хьарам дош ба АллахӀ Дала. Элчано бо, عليه الصلاة والسلام: «لا ضرر ولا ضرار». Хьай дегӀа зе ма делахь, зулам ма делахь, хьо бахьанехь нахана зе ма хилийталахь, бо Элчано, عليه الصلاة والسلام. Среди присутствующих также и родственники ликвидированных участников бандформирований. К ним с вопросом, почему из-под контроля упустили ребят, обратился секретарь Совбеза. ховш да, тохка да, да, ну, ахик да, сай ну мог хожу буса. Я бисара, что зулме цу бахита хожу буса, ага, дали хожу буса. Да, все лидер был. Он хожи, конец квартиры. Низ дам кер, а кӀезига дал дац кхоачаш, дали, се бер Безвестно отсутствующие по месту жительства с октября 2017 года Асланбек Алироев и Сайфуллах Сайдаев также были в числе уничтоженных участников бандформирований. С вопросом к родственнику Алироева обратился секретарь Совбеза. Цхьа даь-веши воӀ дӀаваха а, дий хьона, бе бутт, пхи бутт ма бий. Фу яхар, шоана фу хетар? Хьатахка дари, хьажа дари шо, леха вари воша? Лихам, леха, техкам, техкам. Ах саду тахан. Вай хаттам, тада ура, вай цани дизула, массу дизул бошсаг, мы чая, цаму. Я, я ходила дальше саган. Шила на бошсаг, халару, В свою очередь, некоторые из собравшихся обратились к организаторам встречи, отметив тот факт, что упускать процесс воспитания детей ни в коем случае нельзя, иначе все может закончиться плачевно. Примеров много, и наша задача не допустить повторения таких ошибок. Ну, хам бир аду ге да хай, а иш бала да, диш бу да, да, Назрани лис, ну, сип. Тахан, сан я, чи, мощна, сидвашна, шесть хати раз, къамаьл ца да хати, бу, хама, бу, хам ца да ти раз, амхан. Тахан вай деш да, ахар деш да, къамаьл масте де, ладугӀаш вай де, чӀоагӀа хӀама да ахар хьаяхар. Нийса вай нийса, нийса хӀама да. Бахьа хезаш къамаьл дукха хьаде, Ӏад бу, масте бу, хӀама масте дар. Я хӀама хьаэца деза вай, харц хӀама да, да, из йоах ахар, нийса мел дал деза йоах. Тахан шоана Даьла раьза хилва, я хӀама хьаде, дул де, я собрание ваше, кхы вот хьаде деза, хӀама да. Замглавы районной администрации рассказал присутствующим, что сделано в Малгобекском районе для улучшения благосостояния жителей. Здесь созданы все условия, чтобы радоваться жизни, отметил он. Цхьа цхьаман Ӏехабале болхе, ахчан тӀехьа болхе аьнна, укх районера саг аравале йиш йолаш везаш вац цу гӀулакха тӀа. ХӀана аьлча, более четырёх миллиардов де тахан инвестиционный объекташ я укх районе де. Пределах де итт объект, крупный объект, более 100 миллионов, 200 миллионов болх беш я, на стадии строительства йоацаш я, укх ворхӀ-барх шера де цхьа шу хиннадац де. То ду де да опоздневой зоне хьаяь йолаш йола объекташ я. Власти республики уделяют особое внимание профилактике терроризма и экстремизма, и сегодняшнее собрание лишь одно из многих. В Ингушетии делается все возможное, чтобы не допускать подобные случаи. Но самое главное, как отметили собравшиеся, это воспитание детей в духе тех ценностей, что проповедует наш народ и наша религия. Тамерлан Хамхоев, Адам Далаков, Новости 24.